จากดินสู่ดาว ลูกสาวตัวเล็กๆ คำเว้าคำจาของพ่อฮักคนหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวหลาน้อยอุ๋งอิ๋งแบบนี้ ก่อนสิไปฟัง ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับครับ เข้าสู่ช่องไทยซีเกตชาแนล มาพ้อกันในคลิปที่ 2 ของวันที่ มื้อนี้ก็สิเป็นวันที่ 12 เนาะครับเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ มีคิวการคิวงานเทิงสองวง เทิงวงน้อยวงใหญ่ วงใหญ่อยู่ทางอำเภอบ้านแท่น ชัยภูมิ วงน้อยอยู่ทางอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ใกล้หม่องใดไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหม่องหั้นครับพี่น้อง หันมาเว้าฮอดจอดถึงครับ เรื่องราวที่ พ่อฮักหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ได้ออกมาโพสต์ถึงลูกสาวแบบนี้ครับ พ่อฮักที่มีชื่อว่า รุ่งสวัสดิ์ จริยมา ได้ออกมาโพสต์ถึงหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง 3 ปีที่เราไม่ลืมเลือน จากดินสู่ดาว ลูกสาวตัวเล็กๆ มาถึง แล้วน้ำดื่มพร้อมให้บริการ นั่นคือเรื่องราวของพ่อรุ่ง นี่แหละครับ ตามภาพที่เห็นครับนี่ นี่เป็นภาพที่เพิ่นถ่ายตั้งแต่หุ่นละครับ มาพบมาพ้อหลาน้อยอุ๋งอิ๋งใหม่ๆ น่าสิเป็นงานที่นี่ครับนี่ นี่ ยกเสาเอกเสาโท บ้านหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ในช่วงเดือนเมษา ปี 2565 ถ้าจำบ่ผิดครับ พ่อลุงก็เป็นอีกผู้หนึ่งครับ ที่ได้ติดตามหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง จากเสาเอก ขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างครับบาด แล้วก็ ล่าสุด นี่ครับ เขาสิเฮ็ดบ้านหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง นี่คือความเป็นมาเป็นไปตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที ที่พ่อรุ่งได้เข้ามาซัพพอร์ต เข้ามาเบิ่งมาแยงหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นพ่อฮักอีกผู้หนึ่งที่ทุ่มทุน ทุ่มเทให้กับหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสิให้เฮ็ดคอนเทนต์หยังก็ตาม แต่งโตเป็นตลก แต่งโตเป็นแม่ญิง ลงสระ จับปูจับปลา เว้าง่ายๆครับ ตามใจลูกสาวผู้นี้ ฮักปานแพง แพงปานตา ลูกสาวเจ้าของอยู่บ้าน ก็ยังสิบ่ส่ำหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ด้วยความตามใจเนาะ ตามใจหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะเฮ็ดหยังก็ตาม นั่นคือพ่อฮักอีกผู้หนึ่งที่ทุ่มเท ทั้งแฮงกาย แฮงใจ ซัพพอร์ตลูกสาวอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าเพิ่นบางเทื่อสิบ่มีเวลาเด้อครับ เพราะว่างานของเพิ่นก็มีเนาะ งานของเพิ่นก็มี ไปหม่องหั้นหม่องนี้ ถ้ามีเวลาว่าง เพิ่นก็สิมาครับ มาบ้านหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ช่วงหลังๆนี่คอนเทนต์เพิ่นต่างๆนี่ โอ้ย คลิปแตกล้านก็มีเด้อครับ พ่อลุงจริยานี่ เป็นผู้ดูแลสวนบ้านหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ป้ายก็เป็นผู้เซ็ต เห็นบ่ครับ ป้ายหน้าบ้าน หดน้ำต้นไม้ ล้างหลอกล้างรถ เฮ็ดเบิดสู่สิ่งสู่อย่างสู่แนว หลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ บ้านหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีงานหยังก็ตาม พ่อลุงนี่ ก็อีกผู้หนึ่งครับ ที่เขามาซอยงานซอยการบ่ขาด อย่างน้ำ เห็นบ่ครับ ขนมาให้เป็นรถ เรื่องน้ำที่เอาไปบริจาคแก่ผู้อพยพในช่วงรบกันช่วงแรกๆ ก็เช่นเดียวกัน ก็ได้รถพ่อลุงนี่เป็นคนขนนำไปให้อยู่จังหวัดบุรีรัมย์พู้นน่ะ บ่ธรรมดาครับ อยู่กับลูกสาวหล่า มีแต่เฮงมีแต่ปัง ล่าสุดเพิ่นก็ได้ไปถอยรถ มาจากพ่อฮักเอฟซีบ้าน เอฟซีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอีกผู้หนึ่งหุ่นทางอุบล เอามาโชว์อยู่ เอามาขับอยู่ ผมเชื่อได้เลยว่าบ่แน่บ่นอนอาจสิขับมาบ้านหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็เป็นไปได้ พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำก็เข้าไปติดตามทั้งช่องส่วนตัวของเพิ่นครับ รุ่งสวัสดิ์ จริยมานี่ เพิ่นก็สิมีภาพลูกสาวนี่ละ บ้านลูกสาว คอนเทนต์เพิ่นก็มีหลากหลายครับ ติดตามชีวิตเพิ่นได้ เพราะในช่วงเพิ่น ออกมาโพสต์นี่ เพิ่นก็สิโพสต์เกี่ยวเรื่องราวกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เป็นส่วนมาก เพื่อหยังครับ ความสบายอกสบายใจ ด้วยความฮักด้วยความแพง หลายผู้หลายคนก็เป็นจังซั่นครับ มาอยู่กับหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง มาซอยการซอยงานบ้านหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ด้วยความหยังครับ ด้วยความฮัก ด้วยความแพง ซอยเราได้อีหยังครับ หนึ่งได้ความสุข ที่ได้มาอยู่ใกล้ชิดลูกสาว ที่ได้มาเฮ็ดบุญกับลูกสาว ที่ให้มาหลอกมาไล่มานี่ บ่มีไผเสียอกเสียใจ มีแต่ผู้ดีอกดีใจ ดีใจหยังครับ มาไล่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้มา บ่ได้เสียเปล่า บ่ได้สูญเปล่าโดยใช่เหตุ เฮ็ดบุญทอดต่อทอด ถือว่าเฮ็ดบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันก็ว่าได้ เพราะทุกบาททุกสตางค์ที่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้มา นำมาใช้ในประโยชน์ บ่ว่าประโยชน์ส่วนตน บ่ว่าประโยชน์ส่วนรวม ครอบครัวหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง หรือตัวหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเองนี่ คำนึงถึงเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มิตรหมอแคนแฟนหมอลำนี่ ให้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย ใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด นี่คือครอบครัวตัวอย่าง นี่คือศิลปินคุณภาพ อย่างที่พ่อลุงเพิ่นโพสต์ออกมานั่นล่ะครับ เพชรชาวดิน ลูกสาวตัวเล็กๆ จากเด็กน้อยผู้หนึ่ง เข้ามาในวงการหมอลำ บ่ทันโดน บ่ทันนาน ก็สร้างคุณูปการมากมายให้เกิดขึ้นได้ เอาคลิปนี้ฝากต้อนความรู้สึกของพ่อลุงเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม